فقد روي, хӀакълъунго бицана, أن بعضهم, гӀадамазул цоясда, رأى رسول الله, Аллагьасул Расул вихьана, صلى الله عليه وسلم, في المنام, макьилъ. فقال, гъос абуна: قد قلت, дуца абунин, Бичасул авараг, يا رسول الله, شيبتني هود, Гьуд сураталъ дун херлъизавуна абун. فلم قلت ذلك, дуца гьеб жо щайилан абураб? فقال عليه السلام, аварагас абунин: لقوله تعالى, Аллагьас гьаб рагӀи дова букӀиналъе гӀоло Гьуд сураталда: فاستقم كما أمرت, мун витӀун чӀа, дуда амру гьабухъе, кьуруге мун. فالاستقامة, витӀун чӀей, على سواء السبيل, битӀараб нухда витӀун чӀезе, في غاية الغموض, рагӀа-ракьанде щвараб захӀмалъиялда букӀуна. ولكن, кинигиян, ينبغي, рекъола, أن يجتهد, жинца, الإنسان, инсанас хӀаракат бахъизе, في القرب, гӀагарлъизе, من الاستقامة, витӀун чӀеялде гӀагарлъизе хӀаракат бахъизе ккола, кигӀан захӀмат букӀанигиха. Гьанже, إن لم يقدر, кӀолей гьечӀони, على حقيقته, долъул хӀакъикъаталда букӀине кколеб хӀалалда чӀезе кӀолей гьечӀони, гъолде гӀагарда вукӀине хӀаракат бахъизе ккола. فكل من, кинавниги чи, أراد النجاة, хвасарлъизе бокьарав, فلا نجاة له, гьесие хвасарлъи гьечӀо, إلا بالعمل الصالح, лъикӀаб гӀамалалъ гурони. ولا تصدر الأعمال الصالحة, лъикӀал гӀамалал рачӀунаро, إلا عن الأخلاق الحسنة, лъикӀал тӀабигӀатаздасан къватӀи гурони. فليتفقد, цӀехе, балагье, كل عبد, щивав чияс, صفاته, жинго сифатал, وأخلاقه, жинго тӀабигӀаталги цӀехе, وليعددها, элги рикӀкӀе, وليشتغل, вуса, машгъуллъе, بعلاج واحد واحد فيها, гьезул, гури, بعلاج واحد واحد, цо-цо сахлъи гьабизеха, лечение гьабизе, فيها, дол тӀабигӀатазул, على ترتيب, иргаялда. فنسأل الله, нилъеца Аллагьасде гьарула, الكريم, хирияв Аллагьасде, أن يجعلنا, нилъ гьаре абун, من المتقين, Аллагьасдасан хӀинкъарал чагӀаз гьареги абун гьарула. بيان الطريق الذي, гьеб нухалъул баян, يعرف به الإنسان, инсанасда гьеб нухалдалъун лъалеб, عيوب نفسه, жинго напсалъул гӀайибал. Кидалила чиясда жинго напсалъул гӀайибал лъалеб, кинаб нухдасанила? اعلم, дуда лъай, أن الله عز وجل, Аллагьас, إذا أراد, бокьараб мехалъ Аллагьасе, بعبد, цо лагъасе, خيرا, лъикӀлъи, بصره, Аллагьас гьесда бихьизабула, بعيوب نفسه, жинго напсалъул гӀайибал рихьизарула. Чиясда жинго напсалъул гӀайиб бихьулеб батанани, гьев чи уже Аллагьасе гьев чиясе лъикӀлъи бокьун буго. فمن, гьев чи, كانت بصيرته, жиндир бихьи бугев, نافذة, довехун баккаравха. Бихьулеб ккола, نافذة ха, довехун баккаравлъун вугевха, чи нилъер мацӀалъ абулеб гьалда. Я. Унха бегӀерав абулевха. Бихьи лъикӀавха, نافذة ккола, битлъанхъулебха, довехун баккараб бихьи жиндир бугев чи, لم تخف عليه, гьесие балъголъуларо, عيوب, жинго гӀайибал. Гъосул букӀине кколеб зоркий глаз батананиха. لم تخف гурищ букӀуна. لم تخف عليه. Я. Унха, بصيرة ккола гъосул рекӀел бер канаблъун батанани, гьев чиясе жинго гӀайибал цинги балъго хутӀуларо. فإذا عرف العيوب, я. Кине я? لم, хӀинкъичӀо гуро хъале. خفي يخفى. خاف жо гуро, خفي يخفى жо гуро. نافذة, لم تخف عليه ха. لم تخف عليه, гьесие балъголъуларо, عيوب, жинго гӀайиб балъголъуларо, рекӀел бер канаблъун вугев чиясеха. Канлъи жиндир бегӀералъун вугев чиясе. فإذا عرف العيوب, жинго гӀайибал лъараб мехалда, أمكنه العلاج, гъосе имкан, рес бегьула дару гьабизе. Жинго гӀайибал лъачӀого щиб дару гьабила гъос? ولكن أكثر الخلق, гӀемерисеб халкъ, جاهلون, лъаларел руго, بعيوب أنفسهم, жидерго напсалъул гӀайибал лъаларел руго. يرى أحدهم, цоясда, гьезул цоясда бихьула, القذى, цинги хӀебецӀ, في عين أخيه, диналъул вацасул бадиб бугеб хӀебецӀ бихьула. ولا يرى الجذع, хӀех бихьуларо, في عين نفسه, жинго напсалъул бадиб. Жиндаго бадиб, нилъеца абула, жиндаго бадиб чӀалу рахи бихьуларел, чер бадиб бугеб сум бихьулел абула нилъеца. قذى ккола ما يقع في العين من الرمص. ХӀебецӀ абула нилъеца. وسخ, гъизха. Бадиб бугеб цинги хӀебецӀ бихьула чер, жинго бадиб бугеб чӀалу рахи бихьуларила, хӀех бихьуларила. ولا يرى الجذع في عين نفسه. Гьаниб فمن, чи, أراد, бокьара, أن يعرف عيوب نفسه, жинго напсалъул гӀайибал лъазе, فله, эсие буго, أربعة طرق, ункъго нух буго эсие. الأول, тӀоцебесеб, أن يجلس, гӀодор чӀезе ккола гъов, بين يدي شيخ, шайхасда цеве чӀезе ккола. بصير بعيوب النفس, нафсалъул гӀайибал жинда рихьулев, лъалев. مطلع, жив ваккулев, على خفايا الآفات, цинги балагьазул балъгоялъун ругел, рахчаналъун ругел балагьазда жив ваккулев. Балагь ккола чияс, жаниб бугебщинаб квеш тӀабигӀат буго балагь. Гьанже гьел балагьазул, рахчараб балагьазда жив ваккулев шайхазда цеве кӀусизе ккола, ويحكمه, гури, ويحكمه في نفسه, жинца гьев шайх хӀукму кодор кьуралъун, хӀакимлъун тезе ккола жинго нафсалда жанив. Дудаго ракӀалда, дуго нафсалда гьадав шайхазда цевеги кӀусун, дов хӀакамлъун тезе ккола дуца. ХӀакамил авлахъул, мисалалъе, вали гьечӀев ясалъул мухӀаккамил авлахъав чи, гьав ясалда гьикъула: дур эмен гьечӀо. Дуца дун дур инсул бакӀалда хӀакамлъун гьавулищ дун? Гьавула. Дица цинги гъой росасе кьола инсул бакӀалда чӀунха. Гьанже гьав шайх цинги жиндаго жинго нафсалъул гӀайибал лъалей гьечӀо. Цинги тӀабигӀатазул балагьал, афатал лъалей гьечӀо. Гьедин афаталги лъалев, нафсалъул гӀуюбалги лъалев, цинги басират бугев шайхазда цевеги кӀусун, гьасухъа кьезе ккола ихтияр, дида дир нафсалъул ихтияр, хӀукму дуда кодор кьолеб бугиланги абун. يحكمه, гьев хӀакамлъун гьавизе ккола, أي حاكما عليه. Жинда тӀад хӀакимлъун гьавизе ккола, في نفسه, жинда нафсалъулъ. ويتبع, живги нахъвилълъине ккола, إشارته, досул ишара малъиялда нахъвилълъине ккола, في مجاهدته, гьечӀи. Гьи, гьоркьос кколеб жиялда. في مجاهدته, жинца гьабулеблъун бугеб хӀалтӀулъ, гъазаваталъулъ. وهذا, гьаб жо, شأن المريد, муридасул шаъну хӀал буго, مع شيخه, шайхгун цадахъ вукӀунев муридасул шаъну хӀал гьеб букӀине ккола. والتلميذ, цӀалдохъанасул шаъну хӀал гьеб буго, مع أستاذه, жинго устаргун цадахъ вугев. Фа цинги يعرفه, гьесда лъазе гьабула, أستاذه, жинго устарас мутагӀалимасда, وشيخه, жинго шайхасги устарасги, عيوب نفسه, жинго нафсалъул гӀайибал лъазарула. ويعرفه, гьес гьесда лъазабула шайхас, طريق علاجه, элъе бугеб цинги дару, лечениялъул нухги лъазе гьабула. ГӀайиб лъазаб гӀелищха, лечениялъул нухги лъазабула. وهذا, гьаб жо, قد عز, гьеб жо дагьлъана. Надирлъана, къанагӀалъана, في هذا, заманалда, وجوده, элъул бати. Гьанже кӀиабилеб нух, жинго нафсалъул гӀайибал рихьизе кканани, цо нух бицанаха, кӀиабилеб нух. Ункъго гурищ бугел абураб? Я. Щиб батила? Гьав вариантха. Гьаб авала вариант, цинги шайхазда цеве цинги муридги кӀусулев, муридас досухъе цинги дов хӀакамлъунги гьавулев, жинго нафсалъул гӀайибалги дос асда рихьизарулеб, долъе лечениеги асда малъулеллъун бугеб, гьаб нух, гьаб вариант, гьаб авалалъун бугеб тӀарикъ. عز, къанагӀалъана гьеб заманалда. Чи гӀемерлъана вич бокьун бугеб. Гьанже, الثاني, кӀиабилеб, ункъабго нухалъул, أن يطلب, тӀалаб гьаби буго жинца, صديقا, гьудул, صدوقا, витӀарав. ВитӀарав гьудул тӀалаб гьаби буго кӀиабилеб вариант, хадуб ункъабго варианталъул, жинда жинго нафсалъул гӀайибал рихьулеллъун бугеб вариант. Жинца витӀарав гьудул валагьи, بصيرا, жиндир цинги басират бугев, канлъи лъай бугев, متدين, дин жинца ккурав. فينصبه, инца дов эхетизавила, лъела. رقيبا, хъаравуллъун, гӀала жинго нафсалда тӀад. Гьеле мун, гьале дун, цинги дуца дида букӀине кколеб, дир гӀайиб дуца балъгоги тоге, дида абичӀого тоге, дир насихӀатги гьабе абун, хъаравуллъун ккела жинго нафсалда тӀад гьада гьудул. ليلاحظ, дос халшал гьабизе, أحواله, жинирго ахӀвал-хӀалалъул халшал гьабизе дов гьудулас, وأحوال, инца гьаруллъун пишабазулги халшал гьабизе. فما كره, фама гьеб жо каригьа, من أخلاقه, дов гьудуласе бокьичӀеб гьасул тӀабигӀатазул, وأفعاله, асул пишабазул, وعيوبه, асул гӀайибазул, الباطنة, жанисал, ва загьира, загьирал, ينبهه, дов гьудулас гьав кантӀизавизе, عليه, элде. فهكذا, гьадин, كان يفعل, гьабулеб букӀараб, الأكياس, цӀодорал гӀадамаз, والأكابر, чӀахӀиял гӀадамаз, من أئمة الدين, диналъул имамзабаз. ГӀумар асхӀабас гурес мухь кьун тун вукӀарав, жинего цинги гӀайибал цӀехезе чи. كان عمر, ГӀумар вукӀана, رضي الله تعالى عنه, يقول, абулев: «رحم الله امرأ», Аллагь гурхӀеги чиясда, «أهدى إلي», дихъе жинца росара, дие чӀобого кьурав, гӀуюб, дир гӀайибал. Дир гӀайибал дие чӀорого рицарав чиясда Аллагь гурхӀагил авлукӀан ГӀумар асхӀабас. وكان ГӀумар асхӀабас يسأل, гьарул гьикъулеб букӀана, سلمان, Салманул Фарисиясда, عن عيوبه, жинго гӀайибал гьикъулел рукӀан досда. Бице дуда дир рихьарал гӀайибал абун. فلما قدم عليه жив досухъе индал, قال له гьас досде абуна, Салман Фарисиясде, له абун, ما الذي بلغك عني духъе щиб бахараб, щвараб дихъа, مما تكره дуе жиб бокьулареб жо? Гьадин абуна ГӀумарица Салманихъе щвараб мехалъ, дуе рихараб, бокьулареб жо дир рахъалъан щибил духъе بلغك щвараб? فاستعفى дос гьечӀилан чӀана. استعفى ккола ха цинги бицинчӀо чӀана. فألح цинги гьас, гьав цинги тӀад чӀана عليه досе. فقال цинги дос абуна, гьав чӀечӀел ГӀумар бицинчӀого. Гьанже дос абуна, بلغني дихъе щванил, أنك дуца جمعت дуца цинги данде, цадахъ гьабулеб бугил, بين إدامين кӀиго данде жо, على مائدة цо кванда. Цо кванда кӀиго данде жо букӀунеб бугил дурил амру гӀалжинда. Халифа вуцӀин ха ГӀумар. وأن لك حلتين дуеги кӀиго форма бугил амха ретӀилил, حلة цо بالنهار къад ретӀулеб وحلة цоги بالليل къаси рагули ночнушкаги ха. قال гъос абуна, وهل بلغك غير هذا гьаб гуреб тӀоба жо щванищил духъе абулев Салманида. قال гъос, لا щвечӀил. فقال ГӀумарица абуна, أما هذان гьеб кӀиябго бугев, гьеб кӀиябго жоялъе, فقد كفيتهما дица гьеб кӀиялъего гӀураб жо гьабизе бугел. Гьасул бугеб жо букӀун хадуб. Дица гьелъе гӀезабизе бугел. وكان عمر يسأل гьарулеб букӀана, гьикъулеб букӀана ХӀузайфатида, ХӀузайфатул Яманиясдаха, ويقول гьесда абулеб букӀана, أنت صاحب سر رسول الله мун вугил Аллагьасул Расуласул, аварагасул цинги секрет, хабар бахчаралъун бугеб, сирруялъул сирру бицарав чиха, في المنافقين мунафикъзабазул хӀакъалъулъ. فهل ترى дуда бихьулеб бугищал علي дида, дида жаниб, شيئا щибгӀаги, من آثار النفاق нифакъалъул асаралъул щибгӀаги жо бихьулеб бугищал дида жаниб? فهو على جلالة قدره гьев ГӀумар жиндир къадру-къимат кӀодолъиялда вукӀун вугеб хӀалалъ وعلو منصبه жиндир цинги даража тӀадегӀанлъиялда. Гьадин гьикъулеб букӀана гъос. هكذا كانت تهمته гьадин букӀана досул ишкал, لنفسه жиндирго напсалъе, رضي الله عنه Аллагь гьесда разилъеги. فكل من кинаниги чи, كان أوفر عقلا гӀакълу цӀикӀкӀаралъун вугев, وأعلى منصبا даража тӀадегӀаналъун вугев чи, كان вукӀуна, أقل إعجابا гӀужбу, жиндирго гӀамалалда чӀухӀи дагьавлъун вукӀуна. وأعظم اتهاما напсалда ишкал, щаклъи кӀудиявлъунги вукӀуна. إلا киниги, أن هذا قد عز гьаб жоги цӀакъ редкий бугила, къанагӀлъана гьеб кӀиял вариантгиха. Гьинца жинир динги ккурав, цинги такъваги бугев, гьасда насихӀатги гьабулев диналъул вац, динияв лъугьунги цинги гьудул, диналъул вацлъун кквезе, дида хадуб хъаравуллъиги ккве, дир бихьараб жо дидаги бице абун чи ккве, гьеб жоги قل عز къанагӀлъана, дагьлъана. فقل дагьлъана, في الأصدقاء гьудулзабазулъ. من гьев чи дагьлъана يترك المداهنة цинги рекъезабун тей, цинги толарев чи дагь вуго. Дие абун щибизе, гьасие замечание гьарулев вукӀин абунха, мудагьана ккола уже хӀарамаб жоха. Гьасие насихӀатги гьабичӀо, гьасие цинги предложениеги кьечӀо, гьасие цинги замечаниеги гьабичӀого тей, гьеб жо ккола мудагьана. Нахбахун тейха. ЛахӀват бугони батӀалъи гьечӀого. Цинги нахбахун тей гьечӀев гьалмагъзабазулъ чи дагьлъана. Фа цинги يخبر بالعيب гӀайиб чиясда бицунев, мудагьана толев чи дагьлъана. Авеги يترك الحسد хӀусуд жинца толев чи дагь вуго. Фа цинги لا يزيد على قدر الواجب فيه жинда тӀадалъул къадаралдаса жинца цӀикӀкӀине гьабуларо. Гури. أو يترك الحسد فلا يزيد على قدر الواجب فيه. فلا تخلو في أصدقائك عن حسود أو صاحب غرض يرى ما ليس بعيب عيبا. Гьа, хӀусуд. Гъоб мудагьана гьечӀев чиги дагь вуго, гӀайиб гъос бицунарила, гӀайиб бицине букӀинаха. Гьанже авеги يترك الحسد хӀусуд толев чи дагь вуго, расул хӀусуд бугони дир гьасдаха. Дица гьасе замечание кин гьабизе буге, гьасе бугещина нигӀмат тӀаса ине бокьулъе дун вукӀине вугев. Гьав витӀизавизе гуролъул бокьула хӀусуд бугев расухъе. Гьале أو يترك الحسد хӀусуд толев чи дагь вуго. Рас хӀусуд гьабизе бабихьанищ? Цинги فلا يزيد гъос цӀикӀкӀинабуларо على قدر الواجب عليه жинда тӀадаб къадаралъ цӀикӀкӀинабуларо. ХӀарамалда ккечӀо вукӀине цо тӀадаб къадаралда замечание гьабула цинги тола, فلا تخلو гӀицӀлъуларо في أصدقائك дур гьалмагъзабазулъ, عن حسود хӀусуд бугев чиясасан. ХӀасудияв гуронани, цинги عن حسود хӀусуд бугев чиясасан гьалмагъзабазулъ гӀицӀлъи букӀунаро. ХӀусуд гьечӀ гьалмагъ дур вукӀунарила абулеб жоха. Авеги صاحب غرض цо мурад бугев чи гьечӀого дур гьалмагъзаби рукӀунаро. يرى гьесда бихьула ما ليس بعيب гӀайиблъун гьечӀеб жо гӀайиблъун бихьула. Щай гъосул цо мурад букӀунха. Яги хӀусуд букӀун. Авеги عن مداهن жинца цинги мудагьана гьабулев, рекъезабун толев, нахбахун толев чи гьечӀого гьалмагъзабазулъ гӀицӀлъи букӀунаро. يخفي عنك дудасан бахчула, بعض عيوبك дур цо-цо гӀайибал рахчула. Щайгъо, цинги нахъбахъун толеб булъул. Амру загӀна жаваб тунха. Нуха цо абичӀо гӀели гӀанжу абунха. ولهذا гьелъие гӀоло كان داود الطائي вукӀана, قد اعتزل الناس гӀадамадаса батӀакӀан цӀун вукӀана дов. Чи гьелъе вахъинчӀо чӀун вукӀана, فقيل гьесде абуна, لم لا تخالط الناس мун гӀадаматлъи щай вахъуларев? فقال гъос абуна, وماذا أصنع щибил дица гьабизе бугеб بأقوام гьел гӀадамазе يخفون عني عيوبي дидасан дир гӀайибал рахчулел гӀадамазе дица вахъун щибил гьабизе бугеб? Жагънилъ гӀайиб цӀехалда хӀинкъула хъунаро хархинчӀо хутӀараб жух. Жин гӀайибал цӀехоларел чагӀахъе вахъун дица щибил гьабизе бугеб? Рахчулел чагӀазухъе вахъун. فكانت شهوة ذوي الدين диналъул гӀадамазул бокьи букӀана шагьват, أن يتنبهوا жал кантӀи, لعيوب жодорго гӀайибазде, кин, بتنبيه غير цогидаз кантӀизарун. وقد آل الأمر гьаб амру ана, في أمثال гӀадиназулъ, إلى أن أبغض الخلق бищун ццин бахъараб халкъ нилъер букӀиналде إلينا, من ينصح нилъее насихӀат кьолеб чи. ГӀаксалда. Гъомехалъ цин гьададин букӀана, жиндир гӀайибал рицунарел гӀадаматлъи вахъун дица щиб гьабизе бугеб абун, цинги жиндир гӀайибал рицун жу гӀайибазда, напсалъул гӀайибазда кантӀизавизе. Гьеб букӀана гъозул шагьват, жанисеб тӀалаб. Гьанже гьеб иш ана في أمثال гӀадиназул кибе, إلى أن أبغض الخلق إلينا бищун нилъее рихараб халкъ букӀиналде, من ينصح нилъее насихӀат гьабулеб чи. ويعرفنا عيوبنا нилъер гӀайибал нилъеда лъазарулеб чи. Гьелдаса ццин бахъарав чи нилъер вукӀунеб бакӀалде ана аб. ويكاد هذا гьаб жо гӀагарлъула أن يكون букӀине, цинги, ويكاد هذا أن يكون щухъунги? Я. مفصحا гьабатла исм гьалгури. МуфсихӀ ккола гьаби баянго бицунеб чиха, афсахӀа ккола фасахӀаталъе уланлъи. ويكاد гӀагарлъула هذا أن يكون مفصحا цинги гьав гӀагарлъула жи вукӀине бицунелъун عن ضعف الإيمان иман загӀифлъиялдаса. Гьа. Нуха гьадаб жоха, нилъерги нилъер хӀалха жакъа, нилъе насихӀат гьабулелъун вугев чи бицун нилъеда жинда ццин бахъарав чи вукӀин, нилъер напсалъул гӀайибал нилъе лъазарулев чи бицун нилъеда ццин бахъарав чи вукӀин, ويكاد هذا гьадаб жо гӀагарлъула أن يكون مفصحا жинца бицунелъун букӀине, عن ضعف الإيمان загӀифлъиялдаса. Гьадаб жо гьадаб хӀалалъ бицунеб нилъер иман загӀифлъи. Гьанже فإن الأخلاق السيئة квешал тӀабигӀатал حيات борхьал руго. وعقارب гӀакърабал руго لداغة хӀанчӀарулел. فلو نبهنا нилъ кантӀизарунани, منبه кантӀизарулес, على أن تحت ثوب нилъер ратӀликь, ратӀлил гъоркь, цо гӀакъраб бугилан кантӀизавулев чи, нилъ цо чияс кантӀизарунани, нилъер ратӀлида гъоркь гӀакъраб бугил абун, تحت ثوبنا عقربا لتقلدنا нилъеца тӀаде босула, منه гьев кантӀизавурав чиясе منة намус тӀаде босула. Досе азар гъурущ кьезе хӀадурлъула мун, дуда цинги дуда хӀанчӀилалде цебе дица дуда гьеб къвалакьа жаниса гӀакъраб анил, борохь анил, гьелъ хӀанчӀизехъин гурил дуда абун гӀодор хизабунаниха. Гьеле لتقلد нилъеца тӀаде босула. منه гьев чиясаса нилъ кантӀизарав чиясе, منة намус тӀаде босула. وفرح нилъги به гьев чиясалъун рохула, рохуларищ? واشتغل нилъги машгъуллъула, руссуна сунде, بإزالة гӀакъраб тӀаса инабизе. Хехго тӀаса костюм бахъун, цинги тӀажу бахъун гӀакъраб къотӀи инабула гъос. وإبعادها гьеб рикӀкӀалъизабизе وقتل гьеб чӀвазеги нилъ машгъуллъула. وإنما نكايتها гьадаб гӀакърабалъул, доб борхьил зиян буго على البدن цохӀо черхалъе. Лага-саналъе бугеб зиян буго долъул загьруха. ويدوم ألمها гьелъул унтиги даимлъула, يوما цо къоялъ, فما دونه цо къо гьечӀеб мехалъ. ونكاية الأخلاق الرديئة дол гӀакърабгӀан, борохь гӀадинал квешал тӀабигӀатал, على صميم القلب ракӀ бакьулъ жал ругел. Гури, ويخشى хӀинкъи бугеб, أن تدوم даим рукӀинил абун, بعد الموت хун хаду абадалъ. أو яги آلافا من азаазар саназ, хун хаду даимго рукӀинил абун, рукӀине рес бугел. ثم цинги, إنا لا نفرح нилъ рохулел гьечӀо, بمن гьев чиясдалъун, ينبهنا нилъ кантӀизарулев, عليها гьел квешал цинги гӀакърабал гӀадина, борхьал гӀадина рекӀел бакьулъ ругел, ракӀалда хӀанчӀулел цинги тӀабигӀатазе кантӀизарулев чиясдалъун нилъ рохулел гьечӀо. ولا نشتغل بإزالتها гьел тӀаса инариялде нилъ машгъуллъулелги гьечӀо. بل نشتغل нилъ машгъуллъулел руго بمقابلة الناصح дов нилъе насихӀ лъикӀлъи гьабурав, дов борохь бугилан бицарав чиясе данде абизе, بمثل ما قد эс абуралда релълъарал рагӀаби. Щив дос авалин, цинги дур гьениги вугил, дир гьанив цо гӀакъуба, дур гьенив кӀиго вугил абун досда абизеха. بل нилъ машгъуллъула بمقابلة الناصح досе данде мукъабала, бащалъи абизеха, بمثل ما قد эс абуралда релълъарал рагӀаби. Фанакъулу, нилъеца гьесда абула, ва анта айзан таснагӀу кайта ва кайта, дуцаги гьабулел гьабги, гьабги. Дуца гьаб жо щайилан гьабулеб жо гӀайиб бугил, цинги мун цӀолорлъил, мун цинги лъикӀ вукӀайилан абураб мехалъ, дуца гьабулеб гьабги, довгил абулила данде. وتشغلنا Гьасавнаха айзан таснагӀу кайта ва кайта, магӀагьу гӀанил интифагӀи бинусхӀигьи. Ва тушгъилуна чӀуга. Бал наштагъил, машгъуллъула би мукъабалати насихӀи. Ва тушгъил, нилъ машгъуллъизарула ал гӀадув, тушманлъиялъ. Ва тушгъилуна, нилъ машгъуллъизарула ал тушманлъиялъха. Ци магӀагьу, гьевгун цадахъ бугеб тушманлъи нилъ машгъуллъизарула, гӀанил интифагӀи бинус, досул насихӀаталъун пайда. Мунагь гӀемерлъиялъ, мунагь гӀемерлъиялъ. ГӀемерал мунагьаз цинги рекӀел къасават бачӀинабураб пихъ, рекӀел къасаваталъ буго гьадаб жо нилъер букӀунеб. Ва аслу кулли залика, гьеб киналъулго аслу буго щиб? ДугӀфул иман, иман загӀиплъи. Гьадамас гьабураб насихӀатги къабул гьабунгутӀи, цогиясе дуца насихӀат гьабунгутӀи, дурго напсалъул гӀайибал рихьунгутӀи, рихьизарурасдасанги хӀусуд гьаби. فنسأل الله عز وجل, нилъеца Аллагьасде гьарула, أن يلهمنا, нилъее илгьам гьабе абун, رشدنا, нилъее рушду битӀараб нух тӀоритӀел, ويبصرنا, нилъеда бихьизабе абун гьарула, بعيوب, нилъерго напсалъул гӀуйбал, ويشغلنا, нилъги машгъуллъизаре абун гьарула, بمداواتها, доб цинги гӀайибазе дару гьабиялде, ويوفقنا, нилъее тавфикъ кьейил абунги, للقيام, эхетизе, بشكر من, гьев чиясе шукру баркала кьезе, يطلعنا, нилъ раккизарурасе, على مساوئنا, нилъер гӀайибазде, квешлъалабазде, بمنه, Аллагьасул цӀобалдалъун гьарула, وفضله, гьесул хиралъиялдалъун гьарула. А тӀарикъ, лъабабилеб нух гьанже. Сунал нухал нилъеца рицунев вугев? Рицунеб буго нилъерго напсалъул гӀайибазде нилъ цинги кантӀизарулеллъун ругел умурал. Лъабабилеб нух, أن يستفيد, жинца боси буго, тӀалаб гьаби буго, معرفة عيوب نفسه, жинго напсалъул гӀайибал лъазе, цӀехезе буго, тӀалабизе буго, من ألسنة, гьадин жинго тушбабазул мацӀаздаса. Мун вокьуларе чи дуда лъалелъул лъим гӀадин, дос щиб абулев вугели балагьун, нилъерго напсалъул гӀайибал гьениса цӀехел руго. فإن عين السخط, ццин бахъиналъул бер, мун риххиналъул бер, мун риххун балагьараб бералда, تبدي, загьирлъула, المساوئ, квешлъалаби. Нуха. ولعل انتفاع الإنسان, инсанас пайда боси букӀине бегьула, بعدو, тушманасалъун пайда боси букӀине бегьула, مشاحن, тушманлъи гьабулев. МушахӀин, нилъеца тушманлъи гьабулеб гури, بعدو مشاحن. يذكره, дос асе бицунеб, عيوب, жинго гӀайибал. МушахӀин ккола цо дудехун квешлъи гьабулев, тушманлъи, данде вахъарал, авла мушахӀин авха. Я. Щиб чӀвея? ولعل, хӀакълъунго, انتفاع الإنسان, инсанас пайда боси, бигӀадувин мушахӀинин, данде вахъарав тушманасдалъун, язкуругьу, дос асе бицунеб гӀувасул гӀайибал, аксару, цӀикӀкӀун букӀуна. Дила точка. ГӀемераб букӀуна мин интифаис, мунфагӀат васиялдаса, бисадикъин мудагьинин, жинда рекъезаб нах бахун толев гьудуласдаса босулеб пайдаялдаса. Гьединав гьудуласдаса босулеб пайдаялдаса данде вахъарав тушманасдаса босулеб пайда цинги цӀикӀкӀун букӀине бегьула. Кинав дов гьалмагъ рекъезабун толев, юсни, дос веццулев, гӀалайгьи, асе рецц гьабулев, ва ямдахӀу, дос живги цинги цӀар, жиндир цӀар кьолев, живги веццулев. Ва юхфи, жинца гӀанну, эсасаги балъго гьабулев гӀуве, эсул гӀайибал. Гьединав гьудуласаса додинав тушманасаса пайда цӀикӀкӀун босулила. Илла, киниги, анна тӀабгӀа, чиясул тӀабигӀат, мажбулун, бижараб буго, гӀала такзибил гӀадуви, тушман гьереси гьавиялда бижараб буго чиясул тӀабигӀат. Ва хӀамли ма якъул, дос абулеб жо тӀамизеги, гӀала хӀасад, хӀусудалде. Дов журихун абулеб жо вугила судабил абун тезеха. Валакинал басира, киниги рекӀел басират бугев чияс, рекӀел канлъи бугев чи, ла яхлу, гӀицӀлъуларо, гӀанил интифаи, мунфагӀат васиялдаса, бикъавли гӀадай, жинго тушбабазулги рагӀудалъун. Фаинна масавияху, жиндир квешлъалаби, лабуда, рес гьечӀеб буго, ва ан танташира, тӀибитӀичӀого, гӀала алсинатил, дов тушбабазул мацӀалда. Тушбабаз бицине буго нилъер цинги гӀайибал, гӀунгутӀаби, тӀибитӀичӀо рес гьечӀила. Гьанже тӀарикъура, ункъабилеги нух нилъер напсалъул гӀайибал нилъеда лъалеб. Ан юхалитӀа нас, гӀадамазда гъорлъе вахъин буго, гӀадамазгун жува гъувай. Факуллу ма рааху, жинда жив вихьанщинав чи мазмуман. Факуллу ма, кинабниги жо, рааху, жинда эб бихьараб, мазмуман, какаралъун, фима байна халкъ, гӀадамазда гьоркьоб бугеб хӀал-хӀалалъулъ. ГӀадамалъе вахъана, гӀадамазул дуда бихьана гьабги добги гӀадамазул какараб жо. ФалиутӀалиб нафсагьу, цинги жинца тӀалаб гьабе напсалдаса бигьи гьеб жо. Ва гьал дуе гӀадамазул рихараб жо, дуе гӀадамазул какаралъ бихьараб жо дуца бугищали тӀалаб гьабейила. وينسبها إليه, жинца доб напс إليه долде гӀунтӀизабила. Данде ккола долде. فإن المؤمن, муъминчи, مرآة المؤمن, чиясул матӀу вуго. Гьав чиясда жанив вихьизе ккола дида дунго. Гьав чи дир матӀу вуго, матӀулъ балан дида дун гьанив жанив вихьула, гьасухъ балан гьасул пишаги, гьасул гӀамалги, гьасул цинги хасиятги бихьараб мехалъ дица гъоб дидегоги гӀунтӀизабун, цинги дирго напсаласа тӀалабги гьабун, цинги матӀуялда жаниб битӀизабулеб гӀадин, гьасухъги балагьун дица дунго витӀизавизе кколила. فيرى, жинда бихьизе ккола, من عيوب غيره, чияр гӀайибаздасан, عيوب نفسه, жинго напсалъул гӀайибал бихьизе ккола. ويعلم, жинда лъазе ккола, أن الطباع, тӀабигӀатал, متقاربة, цоцаде гӀагарал жал рукӀин, في اتباع الهوى, чорхол гьавалда нахъбилълъиналъе. Гьадас гьабулеб гӀанжу дуцаги дур напсалъ гьабизе бегьулаго, тӀабигӀат всё равно цо бугила, цоцаде гӀагарал ругила тӀабигӀатал. فما, жо, يتصف به واحد, цояс жиналъун сипат ккураб гӀамал, من الأقران, кьерилазул цояс. لا ينفك القرن الآخر, цояв кьерилав виччуларо عن أصله, досул цо аслуялдаса. Досулъ бугецинги сипаталъул цо аслу гьасулъги букӀуна. Авеги عن أعظم, эсасе кӀудияб букӀуна асулъ. أو عن شيء منه, эсасе цо дагьаб жо букӀуна. فليتفقد نفسه, жинго напсалдаса цӀех-рех гьабе. ويطهر, гьаниб цебеги бацӀцӀад гьабе, من كل ما يذمه من غيره, цогиясасан дуца жиб какулеб жоялдасан жинго напсги бацӀцӀад гьабе. وناهيك, дуе гӀела, بهذا, гьаб жо, تأديبا, куцуй. Чиядасан гӀайиблъун, гӀунгутӀилъун дуда бихьараб жо, дутӀаго тӀад хӀалтӀи гьаби, гьеб жо буго дуецинги куцуй. فلو ترك الناس كلهم, киналго гӀадамаца, ما يكرهون, жодо-жодо риххараб жо, гӀадамал من غيره, цоги чиядасан, жодо-жодо риххаралъун бугеб жо толеб бугебани, لاستغنوا عن المؤدب, куцулев чи эзие гьечӀого гӀелаан. قيل, абуна, لعيسى عليه السلام, ГӀиса аварагасде: «من أدبك, дуда мун лъица куцарав?» – абун. قال, ва абуна: «ما أدبني أحد, дун лъицаниги куцичӀил». «رأيت, дида бихьанил, جهل الجاهل, жагьилчиясул жагьиллъи, شينا, сурукълъилъун бихьанил. فاجتنبت, дун элъаса рикӀкӀалъанил». Цоги жагьиллъиялдалъун цоги-цоги гӀайибалха. Чияр бихьараб жо, мекъалъунги бихьун, дун элъаса рикӀкӀалъун гьедин куцанил жинца жо. وهذا كله, кинабго бицараб жо, حيل من, гьев чияс гьаризе кколел вариантал руго, хӀилаби, فقد شيخا عارفا زكيا, цинги вацӀцӀадав, Аллагь лъалев шайх ватичӀелъун вугев чияс гьаризе кколел хӀилаби руго, нилъер бицараб ункъабго хӀила. Хадуса лъабабуха. بصيرا, кинав шайх ватичӀев чи, عارفا زكيا بصيرا بعيوب النفس, нафсалъул гӀайибал жинда лъалев, рихьулев, مشفقا, гурхӀулев, ناصحا, насихӀат гьабулев في الدين, диналъулъ, فارغا, регӀарав, чӀобо ватӀалъарав, من تهذيب نفسه, жинго нафс бацӀцӀад гьабиялдаса, асавадица гьавурав. مشتغلا, вуссарав, بتهذيب عباد الله تعالى, Аллагьасул лагъзал рацӀцӀад гьариялде вуссарав, жинго нафсги бацӀцӀад гьабун тӀубан, ناصحا, гьезие насихӀат гьабулелъун. فمن, гьев чи, وجد ذلك, гьададинав насихӀатчилъун вугев гӀарифав шайх ватаралъун вугев чи, فقد وجد, гьев чиясда тухтур ватана. فليلازم, гьесда тӀачӀа. فهو, гьев, الذي, гьев чи ккола, يخلصه, дос жив хвасар гьавизе вугев من مرضه, жин унтудаса. وينجي, дос живги хвасар гьавулев من الهلاك الذي, гьеб гьалаклъиялдаса, هو, жив, بصدده, элъул нухда вугев. Мун жиндир нухда вугев гьалаклъиялдаса мун хвасар гьавулев чи вуго. Баян. اللهم إنا نسألك ما علمتني فارزقنا الحاجة إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في المنظر الأعلى فرج عنا ما ترى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين. Жакъа нилъер важиб бицен гьабунани.